Ko te tahi ʻaeni ʻo te ʻu mātaga lalahi ʻo te talatuku ʻo ʻUvea nei, te Malama Tagata ʻi Utuleve. ʻE fia ʻiloʻilo mo fekumi e nātou poto tona hisitōlia, mo faigaʻi ke toe faʻu ki tona tuʻu ʻāfea, ʻo hagē lā ko te fai ʻaē ʻi Talietumu. ʻE mahino mai te ʻu gāue ʻaeni ʻe fai ai, ʻe ʻi ai pē ni koga meʻa ia neʻe nofoʻi tuʻumaʻu pē e te hahaʻi ʻo hagē ko henī. Pea ko te Malama Tagata ʻe fakamahalo ki te 15 sēkulō. Neʻe ko he fine ʻaliki neʻe teuteu fānau, pea ina kole ki tana tamai ke malama tagata pē. Ko te talatuku ʻaia ʻi tona maʻu loto e te hahaʻi mātuʻa ʻo ʻUvea nei, pea iā mātou fekumi ʻe feala pē ke moʻoni, ko te ʻu taʻu afe ʻaē neʻe hoko ai kua ʻāfea foki, kae ʻo aʻu mai ki te 15 sēkulō neʻe tuʻa lahi pē te toe fegaohiʻaki ʻo te nofoʻaga ʻaeni. ʻE haʻu pē te ʻaho mo ʻona fehuʻi, tāfito lā he mātou maʻu he tahi koga ʻo te kele ʻaeni ko te feo, kae mole foki heʻeki ʻiloʻi pe neʻe koteā tona ʻaoga. Pea lua, ʻe mole ugia he tahi age ʻi te feo ʻaia. ʻE faigataʻa ʻaupitō hona ʻiloʻi, tala ʻaia Daniel Frimigacci, ʻe feala anai ke māhina tolu te gāue ʻaeni pea hoki ʻosi lelei.